Ñuqanchi rukukuna cuentaq anawra, kay supay warmipi churashqa, shuk Kusu nishqa supay warmipi chariq ashqa, yachaq runa. Paywa shuti. Paywa shuti Kusu. Kusu. Ñuqanchi wawa ashkay, ñuqanchi yaya cuentaq an. Chiqa, kanuwaypiqa runa tiyaq ara nira, runa. Kanuway tiyaw, urmaq ara nira, runa. Chiqa, chi Kusuqa niq ashqa, churi niq ashqa, ñuqa wawami kanuwa ukuy tiyawsha runata rikushaqa, mashti saltaq an nishqa yakuman. Ña, runa tiyaq ara nira, runa. Yana, kanuwa sikiman. Chimantaqa pukllaq an nishqa, kanuwa sikimanta saltasha. Kusu. Runa mara nira kari salta, pero negro warmimanta chiqa ara nira. Yaku negro warmi. Kikin ña alli kay mundoy aq morenashina rikuriq mara nira, yana. Chi warmishi kay mundoypi kawsaq warmiwan puñunqawa niqpiqa mitsaq an nishqa. Paytaqa. ¿Cierto? Chasna ñuqa yaya cuentaq ara. Mana, mana munan. Mana, runa warmi kariwan puñunataqa mana, mitsan. Iridza asnaqwan puñunki nishan. Ajá. Chasnashi. Chirayku ñawpa rukukuna mana munaq paywa warmi sami unquy charisha mana paywa pukuna mana llangana. Ciertomi. ¿Cierto? Chi. O paywa illapa ama llangana. Paywa illapa mana llangana. Iridza asnaq tukunga. Chi supay warmi. Millanga. Millanga o mitsanga. Mitsanga. Chasashi mitsaq anshi niq ara runa warmita puñuchiqpi. Iridza asnaq warmi ama puñuychu nisha. Payqa chi supay warmi, alli warmishi aq ara. Alli, alli warmi, ña, akchas alli kayman akchayuqshi aq ara. Chasna nisha cuentaq anawra chi, ña, chi brujo runakuna paywa supay warmiwa puñusha mana asna. Manacha asnanchu. Payqa imashinata nishkanki kay mundoypi chi agua coloniakuna tiyan, ña, chipitulla asnaq shawn chi warmi. Runa warmiqa como mana chita armariwnkunachu pay shinaqa, chasnapish yapa millaq anawra. Chasna nisha cuentaq anawra, chasna tiyaq. Chirandi, chi supay warmikuna randi sisa cuenta. Sisa cuenta asnaq ashkawna payna. Kay runa warmita randi yapa millaq. Chasnashi Kusu nishkaqa churitas chariq ara ña cuentaq anawra.